Эфирын «Малы ке шуоно», ӟечбуресь! Нош туннэ вераськыны ӵектӥсько кунэн утиськись синпельметъёс, ӟуч сямен объект культурного наследия сярысь. Шаерамы соос 300-лэсь ятыр, пӧлазы туж тунсыкоосыз но вань. Шуак уд но вера, соосты но утёно шуса. Кыл сярысь, «Динамо» стадионэз котыртӥсь кенер. Ижкарысь ик Слободчиков купецлэн коркаез борды кылем НКВД пусэн чугун знак. Дэбес ёросысь Сибирь сюреслэн иськемлэсь бадӟым люкетэз. Нимысьтыз адямиос сяна, кин меда со сярысь тодэ, нош со но историмылэн кыӵе ке люкетэз ук. Вашкалазэ, оло, туала амалъёсты уже кутыса, али улӥсьёслы тунсыко кароно. Та но мукет юанъёсты сёто туннэ куноелы. Нош туннэ куное Юрий Перевозчиков, лулчеберет кылёсбурез утёнъя агентстволэн кивалтӥсез. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь! Программа кутсконын мон верай, списоке пыртэмын 300-лэсь ятыр объект. Вот тӥни та шонер-а лыдпус? Бен, но со не список, а или огъя Россия каталоге, реестре пыртэмын. Сомында объектъёс, соослэн котырез радъямын, ми тодӥськом, кыӵе соос состояниын техника ласянь. Но асьмелэн вань на элькунамы 800 пала шараямын памятникъёс. Со археологической, но кӧня ке архитектурной памятникъёс. Вот соосты эшшо кулэ эскерыны, чакланы, кыӵе соос, кыӵе материал отын, мар соос тодос ласянь, кыӵе соослэн дунлыксы. И собере, вот, вань та материал бичаса, ми соосты но быгатӥськом, быгатом та реестре пыртыны. И соку асьмелэн тросгес но тросгес, котькуд арысен, ну, та арысен, шуом, памятникъёсты луоз. 300 памятникъёс реестре пыртэмын, бен, 800-лэсь уногес эшшо пыртыны кулэ на. Кызьы тӥ шараяськоды, кызьы вообще со уж мынэ? Ну, археологической памятникъёсты, соосты археологъёс, тодосчиос. Асьмелэн вань археологъёс, кудъёсыз быгато таӵе, ну, кызьы гудонъёс, раскопкаос ортчытыны. Та уж нуыны кулэ одно ик шара лист, открытый лист нимаське со, Москваысь археология институт сётэ, со тодос учреждение. И собере археологъёс, та гудонъёсты ортчытыса, шедьтӥзы ке соос кыӵе ке но отын вашкала арбериосты, соос отчёт гожъяло, но милемлы официальной кагаз лэзё, что соос шараязы выль памятникез. И, зэмзэ вераса, котькуд ар археологъёс шедьто выль памятникъёсты. Асьме элькунамы туж трос археологической памятникъёсты. Асьмеос памятникъёс вылтӥ ветлӥськом. Куддыръя озьы. И лэсьтӥсьёс одно, али катъя лэсьтӥсьёс одно ик ортчытыны кулэ археологической экспертизаез. А нош мыным потэ, тросэз но, наверно, та курон сярысь уг но тодо. Ну, со Троицкий шай вылын югдурез тодо. Та организациос, бадӟым организациос, соос тодо, и соос лэзё милемлы та заявкаосты. Мед ми, ну, сыӵе официальной справка сётсалмы, вань-а, ӧвӧл-а отын таӵе арбериос. А Юрий Александрович, кызьы соку озьы пӧрмиз Троицкий шайысь кафеен? Вот соиз мыным но загадка кылиз, малы ке шуоно мон пичи дырысен тодӥсько, отын шай выл вал. Ну, может быть, малы ке шуоно мон ачим городын вордскемын, будэмын, но мынам песянае но вераз вал, отын пичи агае со, ну, нуны луыса кулэмын вал, и ещё ож азьын отын ватэмын вал. Вуж картаосын, мутусъёсын вань сыӵе объект, ну, котыр возьматэмын. И, ну, вот зэмзэ вераса, вот ми асьмеос тодӥськом, шай выл вылын яра мар ке но вот лэсьтыны. И мон малпасько или даже паймисько, малы асьме карлэн, городлэн вуж кивалтонэз вот лэзиз та стройкаез лэсьтыны, сыӵе чебер сквер отын университет палан. И, ну вот, озьы пӧрмиз, что та лыдъяське шараямын объект, малы ке шуоно солэн котырез радъямын ӧвӧл на. И соин кадастр картаязы со та котырез, границаос пыртэмын ӧвӧл, ӧй вал на. И соин градостроительный кодекс со сярысь номыр уг вера, и адямиос, кудъёсыз отын вот кафе лэсьтыны малпазы, таӵе бумага басьтыны ӧз быгаты. Вот и сыӵе учыр пӧрмиз. А катъя адямиос, подрядчик, кудъёсыз нимасько ни, гудыны кутскизы ни, соос дугдытыны кулэ вал гудъян ужъёсты, малы ке шуоно, отын и лыос но вал, и пӧртэм арбериос но вал, вот законъя соосты кулэ вал, та ужъёсты кулэ вал дугдытыны но тодосчиосты но асьмемыз ӧтьыны, чакланы. А нош кызьы тазьы малпаськоно ке, со памятникъёсты утёнъя уж со кемалась ӧз куска, мар-а? Вот ани тазьы малпаськоно ке, со шай вылын ик отын кымында объектэз солэн. Ну, катлык вошъяське. Соин на. А азьло мукет сямен ужазы вал. Ну, совето дыръя, ну, со вуж кладбище, черк вӧзын, черкез но кулэ вал погратыны, озьы малпало вал. И со сярысь вот соку ӧз малпалэ, асьмеос тодӥськом, Иван, не помнящий родства, со ведь отысь потэмын та фразаез. Али кун но, ну, шуом, мерлыкын, обществоын кӧня ке мукет малпанъёсыз. Адямиос малпало, кызьы утьыны, ми тодӥськом ук, историез тодытэк, ми ум тодӥське, кыӵе вуоноез возьмало. Ну и соин вот асьмелэн агентствомы самой со историен туж юн герӟемын, кун орган. Мон малпасько. Вот тӥни тани памятникъёсты басьтоно ке, со вообще ведь туж тунсыко ещё. Мон куке бугыръяськыны кутски, мон ноку но, мынам йырам но ӧз шуккысал, что со Динамо стадионлэн но со кенеръёсыз тоже туннэ утиськыны кулэ. Уг тодӥськы, отын кыӵе ке но коркалэн, корка бордын чугунлэсь лэсьтэм НКВД-лэн пусэз, сое тоже утьыны кулэ. Кин со вообще со сярысь тодэ, тӥ сяна? Ну, мон но историк луыса, да, ну, ачим но, ну, мынам мукет тунсыкъяськонъёс вал, тон тодӥськод, ачим но али вот ар пала ужаса, тоже мукет синмын учкисько вот юртъёс шоры, кенеръёс шоры, вуж коркаос шоры. И, конечно, вот асьме азьын сыӵе бадӟым ужпум сылэ. Мед тросгес адямиос тодысалзы но дунъязы вот та вужез. Ась пиоссы сярысь малпаса, пиоссы сярысь малпаса. Мед соос но тодысалзы, мед соосты но кельтысал та дунлыкез. Ну, тани эшшо одӥг юрт Ижкарын, со Пастуховлэн. А, ну, Пастуховлэн юртэз. Со ведь вообще, ӟуч сямен вераса, отын, мыным потэ, что бомжъёслэн улон юртсы кадь луэмын. Уло, куддыръя но уло отын. Туж шуг, сложной историез. Малы ке шуоно, ми тодӥськом, что вот именно та корка, чапак та корка, со выльысь лэсьтэмын 70-тӥ аръёсы. И самой дуноез отын али, мон малпасько, отын Пастуховлэн музеез вал шуыса. Пастухов со городлэн, даже быдэс улослэн, улосмылэн историез, ну, туж адӟымон фигураез. И со сярысь вунэтыны уг яра, малы ке шуоно, Ижкарын но куке но нимаз Пастухов ёрос вал. Али но вань Пастухов нимо ульча. Туж чебер памятник, со но кылёз буре пыртэмын, памятникез солы. И та музейын азьло, ну, пиналъёс но, мыйёс но адӟыны быгатӥзы вал, кызьы улӥзы даже огшоры ужасьёс, пыӵал тӥрлык заводлэн ужасьёсыз. А со завод, ой, со музей, ну, Отечественной война азьын но лэсьтэмын вал. И солы но кылёз буре пыртон статусэз но сётӥзы. Хотя, шуом, ну, кызьы ӟуч сямен шуыса, мемориальной ценность, синпель дуныз солэн, ну, туж пичи кадь, мыным потэ. То есть, вот, но утемын уз лу со корка? Но утьыны сое одно ик кулэ. Малы ке шуоно, вот мон шуи, со историен герӟаськемын. Но вань специалистъёс, ӧнерчиос верало, та коркалы одно ик котыр кулэ. И соин вот али Ижкарлэн музеяз сыӵе концепция разрабатывать каризы, лэсьтӥзы. Отчы малпамын нимаз квартал лэсьтыны, пыӵал тӥрлык поттӥсьёслэн кварталзы, шуом, улица оружейников. И мед Ижын улӥсьёс но, куноос мед быгатысалзы учкыны, вот, кызьы со азьло вал. Ну, тӥни тани Пастуховен герӟаськем историос, шонер сямен вераса, туж тунсыкоесь. Можно мон историк сямен юан сёто? Шонер-а со веран, со казнаысь 13 миллион манетэз утьыны быгатӥз но, Вавожысь куд-ог кыӵе ке но мылысь ватӥз шуыса. Историкъёс со сярысь гожъяло, ну, милемлы тоже, малы ми ум оскы соослы. Но со кӧня ке мукет история, мон сямен. Вот, со али, может быть, и легенды, и мифы, и сыӵе луэ. Но и музейын соку, вот, совето дыръя та музеяз со туж трогательно веразы вал, кызьы со быгатӥз утьыны та уксёез. Али шуо, лушказ кин ке, вот, кин ке шуиз, утиз. Вот, дыр ортчоз, и валамон луоз, мар со шонер, кытын отын зэмлык, кытын ӧвӧл. Утёно памятникъёс трос. Ну, тани Пастуховлэн тоже юртэз, шуом, со, ой, сое чебер карытозь, сомында коньдон кулэ. То есть со тырмыт али висъяське коньдон, кыӵе азьпала ужъёсты тӥляд? Мар бордын ужаны чакласькоды? Ну, кылем арын кивалтэтын кутэмын вал нимаз, ну, али со нимаське дорожная карта, и отын гожтэмын пӧртэм показательёс, кудъёсызъя ми котькуд ар кыӵе ке но уж нуыны кулэ. И со ласянь, конечно, ми археологической шараямын памятникъёсын ужалом, кӧня ке уксё висъямын та ужлы. Одно ик кулэ, со ӟуч сямен вераса, проект зоны охран лэсьтыны котькуд памятниклэн. Ну, самой валтӥсез, самой трос ужпумъёсын герӟаськем памятникъёсты, вот, котыртыны малпалом. Вот. Вот, ну, та уж муэ. Мгм. А нош мынам, видимо, тунсыкъяськонэ но ку но уг быры. А самой дуно памятник асьме дорын кыӵе, можно шуыны? Самой дуно, самой тунсыкоез. Ну, асьме понна со сюлэм шугъяськытӥсь памятникмы, со пыӵал тӥрлык заводлэн шор юртэз, озьы шуом дыр сое. Ваньмы тодӥськом, со тымет дурын сылэ, со федерал дунызъя памятник, со федерал казнаын али, и ми туж но туж оскиськом, асьме кунмы, Россиямы юрттоз милемлы та бадӟым юртэз выльдытыны. Малы ке шуоно, Ижевсклы но быдэс Удмуртилы со нырысь заводской юртмы. Отын быдэс кар ужаз вал. Тӥрлык поттӥзы быдэс кунмылы кык даур ӵоже. И туж трос адямиос герӟаськемын али но та предприятиен, шуом. Мгм. И ми оскиськом, куке но, куке ми быгатысалмы та главный корпуссэ выльдыны, ми уже малпаськом соосты быдэс дуннеысь кылёсбуре пыртыны, список всемирного наследия ЮНЕСКО, шуом. Озьы ик мед луоз. Туж бадӟым тау туннэ тунсыко вераськон понна. Тау тӥледлы тунсыко юанъёс понна. Малпасько, пумиськом на, мынам юанъёсы трос кылизы на ай. Вот. Нош туннэ куное вал Юрий Перевозчиков, лулчеберет кылёсбурез утёнъя агентстволэн кивалтӥсез. Выль куноен тодмато арня ортчыса та дыре. Ӟеч луэ.